Zülu kütoni, Vekhosazo Dozo, Chozuba area, Pukredoyo Nehüyo, Vero Chokri. Ini sawi, Vezuho Tetso, Pekri, Pukredo, Ani Koza. Senior category küna uko first round, si round kürü tü thalü ta kübasü thide. Category referee Tetso Ktiküzü, Vekhosazo Dozo, Chozuba, Vebare. Kadu tut kenau dos kadu. Katmi kena wishi, Vekhosazo Dozo, Chozuba range, ready. 30 seconds. 5 seconds. Katüro, chepa tümüsa küsü, Vekhosazo Dozo, Chozuba area, beta. Ka tüno lü shiri, chepa tümüsa küsü, Vekhosazo Dozo, Chozuba area, bede. Vekhosazo Dozo, chepa kümre küpüyo. Kümre do sere, biteo, chepa tümüsa küsüyo. Hili sale, mendo jo kapu chopi, kümre do, rümezo di mado, Secheku. Sir, lay, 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 lay. No, no, no. Right. 2 minute khuo le. Mha tüzho le, chepa tümüsa küsü, Serai Tetso, Bepha. Ka tüno Chozuba do. 6+6, 12, Secheku area. Wirako Vadeo, 6+6, 12, Secheku area. Mevoko Ros, 2+4+6, 12, Secheku area. Serai Tetso, 4+6+2, 12, Phek area. Vetoso Lohe, 2+6+4, 12, Phek area. Rüvezo D Vadeo, 2+6+6, 14, Secheku area. Point kütre hibi küzü pamoli zo, tsühi recorders küzü nüsü biseno team coach, team manager müsesüyo. Uko selection na nemo ko ho bushiri, team coach, team manager ko. Point hibi zü pamoli zo, kürti tholo, ko recorders küzü küsere zo küsü team coach, team manager müsesüyo. Second period. Point 2. Referee sasika küsü, D Vadeo, Secheku area, veta. 2 minute buhoi. Second 5 züle. Captain Kumar Chiri.